वयो हिसाब किताब वयो, कतरो कई सामान लाणो लिख्यो कि नी लिख्यो? हैं? वनोरो है तो फिर बाद में सामान तो लाणो पड़ेगा काले। हाँ, लिख्यो नी, कतरा 40 जणा रो है नी, तो आटो तो है जे, हम लाणो आपणा ने किराना रो सामान लाणो, तो वो हिसाब से लिख्यो मैं, जो वांसी ने बताऊं देखो मु। हाँ? ए, कारे 40 जणी क्यांती वई री कारे? देख, मु बताऊं देख, देख, 15-20 जणी तो वी मांडा में बेन बेटिया नी सब बुलाई है नी, पामणा पोई नी वई जागा। ने 10-15 जणा सोरा सोरी वई जागा। ने ये चार पाँच घर ही होई जागा। हाँ, होई जागा, कई 40-45 जणा होई जागा। हाँ, कई बात नी। अरे, मैं टारगेट जोड़ लीधो है। देखो, एक तो आपणा ने करनो कई है, खाली बाटिया करनी, ने दार रांधनी, ने सोपड़नी वणाने, बस, और कई करनो आपणे। ज्यादा खर्चो थाई कोनी, है नी? का के पुड़ी उड़ी करा? हाँ, पुड़िया उड़िया नी करनी। आखी केन भरी जागा तेल री ने, कई पुड़िया सार कई नी करनी। वणावे आपणे वणी नानी झेलियो तो बाटियास करी थी। हाँ, तो बाटिया कर लेना, खा लेगा। हाँ, ने दार थोड़ी बहुत किलो खाना दार लागेगा, ने वई जा काम। वाह, तो देखो, एक तो लूण री थैली कर ली थी मैं, 1 किलो लूण री थैली आई जागा। ने आधो किलो मरसा कर ली थी, आपणे घर वाते सही जागा, है नी? ने 2 किलो तुवेर दार, कैसे के थोड़ी बहुत वंसेगा तो आपणे काम आई जागा। ने किलो तेल, हज जागा के, ने ई नाना मोटा सामान करी ने वई जा 500-700 रुपया ने वई आई जागा। ने कारे घी, घी कतरू लाई रो? आधो किलो ले आवा घी, ने तेल मिले दांगा और दोई मिक्स करी ने सोपड़ दांगा, कई है मां। हाँ, न्यू सुगंध ही खाई लेगा, वो सुगंध आवे, घी हरीकुज लागेगा वो तो। हम जाऊं देखा मोटर चाली की है तो पाणी भरू, यो नानो आई गयो, अने ते वात कर ले, अने थोड़ा ध्यान वेगा, के कतरा 40 जणा है, वनोरी कई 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 सई जागा। कदी आयो कारे तू, हैं? मु तो मैं बेटो तो मने ध्यान ही नी कदी आयो यार। सा वणी रो तो मु, कई 40 जणा वनोरी राखी राखी, काले, हैं? काले थाके जाए कई? तो कई कई करो को कई, यो होता मने सुरती। कई कोनी, बाटिया कर लांगा, ने दार रांद लांगा, और कई कोनी। यो है, ने सोपड़ी दांगा वणाने। हाँ? हे रे मारे, अब कारे, 2-3 दन वई गया खाता खाता, बाटिया खाता खाता, हाउ लागेगा कई, हैं? पूड़ी उड़ी होना, है ना, आलू री सब्जी ने पूड़ी ने, या आलू री नी तो वटला दाणा री सब्जी होना, एक नंबर काम लागेगा, लोग खाता रहेगा। हाँ, मां मम्मी ने ठीक है, नी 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 नी, कई नी, ये खाली दार बाटियास करांगा मैं तो। ए वेंडा, पामणा पोई आवेगा, नवो पामणो आवेगा, तो हाउ लागेगा कई, हैं? अबे, थारे कोई हगाई वारा आवेगा, देखेगा, पामणा मान लो, कोई सोरो देखेगा कि यार, हाउ करियो यार, वनोरी देगा, अब पुड़िया ने अच्छो अच्छो करेगा नी, तो कहेगा कि यार, हाउ करियो यार, वणावे ठामपुर करियो रे, एक नंबर राखियो यार। तो कहिए कि वणा रोज में कोई वेगा, वणा रिश्तेदार में, तो वताड़ेगा कि यार, कि सोरो है माकी नजर में। अरे वो तो ठीक है, पर यार, अबार पैसो कोनी यार, ने मम्मी ने कीधु खाली बाटिया ने ई करनु आपणा ने, दार बाटी ज करनी, दूसरो कई नी करनु। ए वेंडा, मम्मी कई जाने थारी, हैं? वणे कई टेंशन कोनी। कई पामणो आवे, अबे मान लो, अरे माटा, वनोरी में पामणा आया नया। ये नयो पामणो आवे कि नी आवे? तो आवेगा, देखेगा, बात विचार वेगा यार, अस्तर का करे यार तू? हैं? मु कहूं अस्तर करे, काम कर, दार बाटिया कर रहा नी, वण जगह एक चेंज कर दा। कई करूँगा रे? मस्त आइडियो मार कने देख, दार बाटिया करी जा, तो वणा ने कहिए कि दार बाफला वणी लो, कई दार बाफला ने लड्डू, ने कतरन, ये तीन चार आइटम तू दई देगा नी, ने सलाद, तो पूरी परात भरी जागा ने केगा कि यार मांडो करियो असो वनोरी जिमाड़ी यार, यार ऐसोराम ही हरदम यार। तो फिर कहिए कि थारो काम हो जागा कई। हैं? कस्तर का लाग्यो मारो प्लान है, एक नंबर है कि नी है? अरे यार, नवो पामणो आवे देखेगा यार, सब बाटिया खवाड़ रहा, बाटिया खवाड़ खवाड़ ने कई माथा टोर थोड़ी उतारनु, आपणा ने कहिए कि VIP वालानु कई। हाँ यार, VIP तो वालानु तो ये काम करा नी, तो कई 4-5 किलो सेव भी ले आवा, तो सेव भी मेल दांगा, ने वंसी रू कई वंसी रू, खाली मिठाई वंसी री, तो मिठाई मावो, 10 किलो मावो करेला, ने वो मिठाई मिठाई वणी, ने मेल दा, तो वई जा काम बढ़िया, कस्तर कई रहेगा। हाँ? फेर तो एक नंबर काम हो जाएगा, कोई देखवा री जरूरत ही नी पड़ेगा, कट। हाँ, तो फेर तो देखवा री जरूरत ही नी पड़ेगा, कट नी देखवा री जरूरत नी पड़ेगा। हाँ, मारे ये काम कोई रे, आदो भी को थोड़ा बहुत साणा वंसा तक ये भी वेसाड़ी ने वई जाएगा तू। आई बात समझ में? बाटिया कर रहा होता, मत करवान दे, नाटक मत कर, फोकट री, ने पंचायत मत कर, कई वणे लांगा मैं तो। यो कर ने, वो लड्डू कर ने, बाफला कर, मारे जाके मांडो वई रो कई, वनोरी देनी मारे तो खाली, हो। हाँ? देख, मैं तो हमजाणा रो काम है, देख, थारी मर्जी, फेर तू कई भी कर। अच्छा, ठीक है, दार बाटिया कर ले, कई बात नी। पर दार कई री, तुवेर री है के कई री है? तुवेर री लाई रो के? अरे, तुवेर री कई करे, मारे पोर री पड़ी है, अड़द सणा, अड़द ने सणा दोई पड़िया है। तो अड़े रांद लांगा भैया, 4-5 किलो अलग थी तुवेर दार पइया का वगाड़ा। हे थारी की तो रे, अड़द सणा री कई, या कई दार है कई, हो, पेट में दुखे बापड़ा, लोका पामा रा पेट में दुखे, अलग दले, बके तुवेर दार रांद बढ़िया हो, हिंग हिंग लाकी ने, है ने, सब में पयो मसाला मसाला कर रू। हाँ? कई बोली, कई? ओ मम्मी, अरे यो कई रो के अड़द सणा तो हाउ नी लागे, तुवेर री लाओ, 4-5 किलो तुवेर दार लाओ तो वई जागा हाउ नी लागे। कारे, थारे सुरुदन वनोरी दी थी, तो कई दार वणी थी थारे? मारे तो या है, सुरुदन ने, अरे सुरुदन कई है के कई वणे लो खाई ले। हाँ, अड़द री थी मारे भी, पर कई है के अबे हाउ नी लागे। रेवा दे रे, रेवा दे, शाणा, वी 2 साल रा पदेड़ा पड़ा थका वी अड़द री दार वा रांदी थड़ावे, बापड़ा पामणा, दो चार पामणा तो आया था, अने वणा रे पेट में कई दस्ता लागी, वणा रे पेट खराब हो गयो, बापड़ा डब्बा ले ले ने तरावाड़ी पट्या दौड़ता फरिया दन भर, रहन दे, खाली माथा टोर उतारी, न्या पंचायती कर रू, जा कर लांगा मैं माँ के साथ। बेटा, थाने अड़द सणा री खवाड़ूंगा रे जे, हाँ। हाँ, दार बाफला मिलता, ने डोकरी कणकिया तो आई गई। हाँ, दार बाफला कराता हूँ, बढ़िया, ए, बाटिया खानी पड़ेगा। हो, वाह। मैं के ना थोड़ी कीधु, मु तो न्यू ज कई रो, तो मैं तो हाउ लागे पामणा पोई आवेगा तो अबे कई एक मार टेम में दीदू उन टेम तो दो चार पामणा था, अबार कई एक ज्यादा आई गया के, अड़ी वाते कई एक थोड़ो हाउ करो, हाउ लागे न्यू। हाउ कई लागे, अड़ी माँ घणी शाणी। मु गी मैं कीधु सुरुदन मारे राखवा तो मारे करवारू कोई कोनी, तो सुरुदन वणे मैं कीधु नी, मु करूँगा, के मु करूँगा, ना रे तो दो तीन जणा करवा वाला, तो के नी मु करूँ, मु करूँगा, ना के खर्चो लागे, ने अबे हमटा पामणा आई गया, अबे यो देखो, आई ने वार्ता कर रू साणु साणु।